Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg nyob rau hauv dab neeg Hmoob no. Hnub no kuv dab neeg Hmoob ho npaj tau coj los tham tau rau peb mloog txhij kev lom zem. Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me kwv tij neej tsa muam npawg sawv daws. Txawm tias nej ho nyob rau ces ntuj twg los nej ho laug zias nej lub sij hawm los nrog kuv soj qab taug lw mus seb nyob li yawg Vam Tooj ntu tsib no seb kuv ho muab tham tau zoo mloog li cas txuas ntxiv mus. Thaum yawg Vam Tooj nws tau tawm hauv lawv lub zos mus rau ib lub qub zos nyob rau deb heev, mus li ob hnub ke thiaj li mus txog rau hauv lawv lub zos uas yog lub zos Kiab Thaj ntawd. Thaum yawg Vam Tooj taug kev tuaj mus txog ntua rau hauv lawv lub zos Kiab Thaj ntawd, muaj ib tug yawg nyob rau hauv lawv lub zos hauv, nws thiaj tau hais rau yawg Vam Tooj hais tias, ua li koj yawg Vam Tooj, koj ho muaj txuj zoo npaum no, es kuv ho thov kawm txuj ci tes taw tub ntsuj ntawm koj seb koj ho puas yuav kam qhia rau kuv thiab koj ho yuav ua tus nqi li cas? Tus yawg ntawd tau tham li ntawd tag nrho rau yawg Vam Tooj. Yawg Vam Tooj thiaj li tau hais rau tus yawg ntawd hais tias, kuv yawg Vam Tooj, tej niag khawv koob tej no xwb, yog leej twg ho thov txog los kuv ho qhia rau xwb. Kis puav phav puav kuv yuav tsis yuav, vim peb Hmoob yuav tsum sib hlub. Txawm peb mus txog rau ces kaum ntuj twg los peb thiaj li yuav tau sib pab. Thaum nej tiv tes tiv taw los nej thiaj li tau pab nej tus kheej. Thaum peb tiv tes tiv taw los peb thiaj li yuav tau pab peb tus kheej thiab, es peb thiaj li yuav muaj yeej. Yawg Vam Tooj hais li ntawd tag nrho rau tus yawg nyob rau hauv lub qub zos Kiab Thaj ntawd. Tus yawg ntawd thiaj li hais tias, ua li tag kis thaum lub ntuj kaj kiag xwb ces kuv yuav tuaj thov kom koj qhia txoj puav khawv koob uas yog khawv koob tua phim nyuj vais ntawd rau kuv. Yawg Vam Tooj thiaj li teb txuas ntxiv kiag rau hais tias, tau kawg, yog tias leej twg ho nyiam txog kuv khawv koob thiab los tuaj, kuv muaj li cas kuv qhia li ntawd, es peb Hmoob thiaj li yuav tsis muaj kev txom nyem. Thaum nkawd sib tham tas kiag li ntawd, ces yawg Vam Tooj thiaj li nqis kiag rau ntawm lawv lub qab zos ntawd mus rau nrad, mus ncig muag kiag nws tej niag ntaub niag xov, seb puas muaj leej twg pab yuav ntaub yuav xov. Yawg Vam Tooj ncig ncig ib hnub thoob kiag lawv lub zos ntawd. Cov neeg los kuj muab yawg Vam Tooj tej ntaub tej xov ntawd yuav luag luag tas lawm thiab. Nyob li lawv lub zos ntawd los kuj kwv yees tau li ntawm muaj li plaub tsib caug lub qhov muag tsev thiab. Lub zos ntawd kuj yog ib lub nyuam zos loj lawm thiab. Lub zos ntawd ces yawg Vam Tooj thiaj li tuaj txog thawj thawj zaug rau hauv lawv lub zos qub zos Kiab Thaj ntawd. Yawg Vam Tooj muag luag luag tas lawm ces yawg Vam Tooj thiaj li mus txog rau pem ib tug txiv ntxawm. Yawg Vam Tooj thiaj li mus nug nug ua cas ho yog yawg Vam Tooj lawv ib cuab kwv tij thiab. Ces yawg Vam Tooj thiaj li tau hais rau tus txiv ntxawm ntawd hais tias, hmo no los lig lawm thiab, kuv yuav thov so ntawm nej lub zos no, es tag kis thaum lub ntuj kaj kiag xwb, kuv ho yuav mus rau lub zos sab nraud, seb kuv ho mus muag ntaub muag xov yuav tas li cas es thiaj li yuav rov qab mus tsev dua. Ces tus txiv ntxawm ntawd thiaj li tau teb rau yawg Vam Tooj hais tias, hmo no los lig lawm thiab, ces yog koj ho tsis muaj chaw so los, ho los so rau hauv peb vaj peb tsev hauv no tau kawg. Hmo ntawd yawg Vam Tooj thiaj los so rau hauv nws ib tug kwv tij hauv lawv lub zos Kiab Thaj hauv ib hmo. Thaum lub ntuj kaj kiag xwb, Lwm Tooj Xeeb uas yog tus kwv tij nag hmo no nrog yawg Vam Tooj tham pem hauv zos pem, nws thiaj li ncaj qha tuaj txog rau hauv lawv lub tsev hauv, nws thiaj li tuaj thov kiag yawg Vam Tooj hais tias, hnub no kuv tuaj txog lawm ces koj ho qhia txoj puav khawv koob tua phim nyuj vais rau kuv thiab. Tej thaum yus tau mus laij nyob rau tej lub niag tsua los tej lub niag hav zoov loj loj, ces yus thiaj li yuav tau pab yus tus kheej. Tag kis ntawd yawg Vam Tooj twb maj xav tau hais tias kuv yuav mus rau lub zos sab nraud, tab mas ho tseem khuam lawv ces lawv ho kom tuaj qhia khawv koob rau lawv lawm thiab lauj. Ces yawg Vam Tooj thiaj li hais tias, li cas los hnub no kuv qhia rau nej ib nyuag tav su xwb ces thaum yav li ntawd kuv yuav mus muag ntaub muag xov nyob rau lub zos sab nraud. Yog nej ho muaj siab tiag, nej ho xav kawm khawv koob tiag thiab los nej ho mam li tuaj rau nraum kuv lub zos nraud. Thaum nej tuaj txog rau pem hauv zos xwb ces nej nug hais tias yawg Vam Tooj lub tsev nyob rau qhov twg, ces lawv yeej paub kuv lub npe zoo. Kuv yeej kheev pab tau lawv ntau zaus los lawm ces lawv yeej qhia tau rau nej xwb. Tam sim ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li tau hais rau Yawg Vam Tooj txuas ntxiv kiag hais tias, ua li hnub no kuv tuaj zeem ua koj ib tug tub ntsuj, es koj ho qhia txoj puav khawv koob tuam phim nyuj vais rau kuv. Hnub twg yog kuv kawm tiav ntawm koj lawm, koj yuav kom kuv mus li cas, koj yuav txib kuv dab tsi los kuv yuav ua tag nrho rau koj. Lwm Tooj Xeeb nws yog ib tug hluas xwb, nws nyuam qhuav muaj hnub nyoog kwv yees tau li ntawm 12 rau 13 xyoos, tab mas nws yog ib tug neeg nyiam khawv koob ces thaum Yawg Vam Tooj tuaj txog rau hauv lawv qub zog kiag thaj hauv, ces nws hnov tau hais tias Yawg Vam Tooj tuaj txog rau hauv kiag xwb ces nws twb tuaj nrhiav kiag Yawg Vam Tooj, nws thiaj li tuaj nrog Yawg Vam Tooj tham kiag me ntsis ntawd. Hnub ntawd nkawd kawm ib hnub khawv koob, kwv yees tau li ntawm 12 moos tav su kiag li ntawd, ces Yawg Vam Tooj thiaj li hais txuas ntxiv rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, hnub no wb kawm khawv koob los txog li no xwb ces kuv ho yuav maj mus muag ntaub mus xov nyob rau lub zos sab nraud. Ces hnub twg yog kuv ho los mus tsev, ho los dhau ntawm nej lub zos kiag thaj no dua los, kuv ho mam li los so ntawm no dua ces kuv ho mam li kom lawv tuaj hu koj, es koj ho rov qab los kawm khawv koob dua. Lwm Tooj Xeeb thiaj li tau hais kiag txuas ntxiv rau hais tias, hnub no kuv thov zeem ua koj ib tug tub ntsuj, koj mus txog twg kuv mus txog ntawd, es cia kuv ev koj tej ntaub tej xov no, tsuas yog kom koj qhia txoj puav khawv koob rau kuv kom kuv ho tshaj lij li koj thiab. Es tej thaum lub sij hawm ti tes ti taw ces kuv ho tau pab kuv thiab, koj ho txib txog kuv los kuv ho mam li mus ua li qhov koj hais. Thaum Lwm Tooj Xeeb hais li ntawd tag nrho rau Yawg Vam Tooj, Lwm Tooj Xeeb thiaj li mus npaj kiag tau nws ob cev khaub ncaws, dim kiag rau hauv nws lub hnab cos, ev kiag ntawm nraub qaum tuaj txog ntua nram Yawg Vam Tooj dua, thiaj li tuaj hais rau Yawg Vam Tooj hais tias, koj mus txog twg kuv mus txog ntawd, lub sij hawm thaum koj khoom, koj qhia khawv koob rau kuv xwb ces zoo siab kawg lawm. Nws thiaj li tuaj ev kiag Yawg Vam Tooj cov ntaub cov xov ces nkawd thiaj li tau maj nroos. Thaum nkawd taug kev ib hnub mus luag luag txog rau nraum lawv lub zos nraud ces kuj tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm thiab. Ces Yawg Vam Tooj thiaj li hais rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, hmo no los tsaus ntuj lawm thiab ces wb yuav mus nrhiav tsis tau kwv tij nyob rau hauv lawv lub zos hauv so lawm ces wb yuav tau so nyob rau pem hauv zos pem no. Thaum tag kis lub ntuj kaj kiag xwb ces wb mam li nqis mus rau nram lawv lub zos dej dawb nram ko, ces wb mam li mus muag ntaub mus xov seb hnub no muag puas tas, es seb kuv ho puas laib qhia txoj puav khawv koob rau koj. Koj hais tias koj yuav los ua kuv ib tug tub ntsuj, kuv txib li cas koj ua li ntawd. Ua ntej thaum yus yuav ua tau ib tug tub ntsuj, yus yuav tsum nquag, yus txhob nyoo swb leej twg li. Txawm tias yus ntog tsawg zaus los sawv rov qab los rub lub siab kom ntev. Ib tug neeg kawm tau txuj ci tes taw tub ntsuj lawm, ua lub siab kom loj, txhob siab luv, siab loj siab dav rau neeg teb chaws zej zog luag thov txog yus, yus mus kom tau. Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais kiag hais tias, koj Yawg Vam Tooj, kuv hnub no kuv thov ua koj ib tug tub ntsuj, koj ua kuv tus xib hwb. Koj txib li cas kuv ua li ntawd, kuv yuav ua li koj cov lus hais. Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais li ntawd tag nrho rau Yawg Vam Tooj, ces Yawg Vam Tooj thiaj li hais tias, hmo no wb tham li no xwb, wb yuav tau mus txiav nplooj tsawb coj los pua chaw, wb mus rauv taws nte ib hmos. Thaum wb rauv taws wb pua tau chaw pw tas lawm, kuv mam li qhia txoj puav khawv koob ntxiv rau koj. Lwm Tooj Xeeb thiaj hais tias, kuv thov zeem ua koj tus tub ntsuj, koj ua kuv tus xib hwb, koj nyob no tej niag qav num hauj lwm no xwb kuv mam li ua rau wb. Lwm Tooj Xeeb nws yog ib tug neeg uas nyiam tes taw tub ntsuj, txuj ci khawv koob, nws thiaj li ua raws li qhov Yawg Vam Tooj txib. Tam sim ntawd nws thiaj li nqa kiag tau nrab riam, nws thiaj tau mus txiav kiag tau ob daim nplooj tsawb coj los pua kiag ntawd, mus txiav kiag tau ib tsuag taws coj los tso kiag ntawd, nws thiaj li los muab lub qhov cub rauv ciaj loj nphoov, ces nkawd thiaj li tau noj hmo tas nrho. Thaum ntawd ces Yawg Vam Tooj thiaj hais tias, noj hmo tas lawm thiab, chim no los lig lawm, tej nyuag kab tej no los quaj ntsiag tas lawm, ces yog koj yuav kawm khawv koob los kawm. Kev kawm khawv koob no nws yuav tsis yog ua si, yus yuav tsum tswj yus tus kheej tus tus, yus thiaj li yuav kawm tau khawv koob. Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais kiag rau Yawg Vam Tooj hais tias, li cas los tsis ua cas, hnub no kuv yuav thov ua koj tus tub ntsuj lawm ces kuv yuav ua kom tau. Yawg Vam Tooj thiaj li, yog li koj qe koj lub qhov muag es kuv yuav txheev khawv koob, kuv yuav qhia rau koj. Hmo ntawd Yawg Vam Tooj qhia kiag txoj puav khawv koob tag nrho rau Lwm Tooj Xeeb, ces twb lig lawm ces Yawg Vam Tooj thiaj li hais rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, lig lawm thiab ces hmo no wb yuav kawm li no lawm xwb. Tag kis ua cas wb ho yuav mus muag ntaub mus xov thiab ces ho yuav tsaug tsaug zog, ces ho yuav mus muag ntaub mus xov tsis tas ces kuv ho maj hauj lwm tom vaj tom tsev thiab ces kuv ho yuav los mus tsev thiab. Ces Lis Tooj Xeeb thiaj hais rau Yawg Vam Tooj hais tias, ib hnub koj txawm koj yuav qhia me ntsis rau kuv xwb los, koj mus txog twg kuv yeej mus txog ntawd, kuv kawm tau me ntsis, hnub ob kuv kawm tau ntau zog, ces kuv yeej kawm tau mus ntxiv ces yeej kawm lawm xwb. Lis Tooj Xeeb nkawd thiaj li tham tas li ntawd ces nkawd thiaj tau qhau cev pw. Thaum Yawg Vam Tooj nkawd qhau cev pw kiag ib hmos tag kis thaum lub ntuj pib kaj kiag xwb ces Yawg Vam Tooj thiaj li sawv tsees los tsa kiag Lis Tooj Xeeb hais tias, lub ntuj kaj lawm, wb yuav nqis mus rau nram lub zos Hmoob nram ko, lub zos Dej Dawb nram ko, es wb mus muag ntaub muag xov seb tas li cas, es wb ho yuav rov qab los mus tsev. Nkawd thiaj li sawv kiag los, nkawd thiaj los ev kiag nkawd cov nra, nkawd thiaj li ncaj qha mus txog nram lub zos Dej Dawb nram ko ces nkawd thiaj mus muag ntaub muag xov. Kwv yees tau li ntawm 12 moos tav su kiag ntawd xwb ces nkawd los kuj muag tas lawm thiab. Nkawd thiaj tab tom los mus nrhiav chaw noj su. Thaum nkawd los mus nrhiav chaw noj su ces txawm muaj kiag ib tug kwv tij nyob rau nram Yawg Vam Tooj lawv lub zos, nws khiav ceev heev tuaj. Thaum nws tuaj txog ntua rau hauv lub zos kiag hauv ces thiaj li nug kiag rau pem hauv zos hais tias, ua li nej puas paub peb kwv tij Yawg Vam Tooj, nws ho tuaj rau lub zos nraum no lawm, es ho los mus txog qhov twg? Tam sim ntawd lawv thiaj li sib nug sib nug hais tias, ua li nej puas paub Yawg Vam Tooj ho zoo li cas? Ces muaj ib tug kwv tij nws thiaj hais tias, peb tsis paub Yawg Vam Tooj thiab, tab mas tag kis no muaj ob tug, muaj ib tug laus tsawv lawm, ho muaj ib tug tseem hluas hluas thiab. Nkawd thiaj li tuaj muag ntaub muag xov hauv no, tab mas ho tsis paub xyov nkawd mus rau qhov twg lawm. Es koj ho sim mus nug nug rau nram qab zog nram ko seb ho puas pom. Ces tus kwv tij uas yog Yawg Vam Tooj tus kwv Vam ntawd nws thiaj li ncaj qha tuaj mus txog ntua nram qab zog, nws thiaj tau tuaj mus nug nug nug, ntsib ib tug niam tais poj laus. Niam tais poj laus nws thiaj hais rau tus me tub ntawd hais tias, ob tug neb hais ko ces zoo li kuv nyuam qhuav pom dhau plaws ko rau tod, es koj ho sim caum qab mus seb koj ho caum puas tau. Thaum ntawd Yawg Vam Tooj tus kwv Vam nws thiaj li maj nroos lawv kiag txoj kev ntawd tod. Thaum nws mus txog ntua tom ib tug nyuam kwj ha, ua cas Yawg Vam Tooj nyuam qhuav noj su sawv tsees ntawd lawm xwb ces nws thiaj li maj nroos mus caum. Thaum mus caum caum qw qw, ces Yawg Vam Tooj hnov zoo li muaj neeg hu hu Yawg Vam Tooj. Ces Yawg Vam Tooj thiaj li hais rau tus me tub ntawd hais tias, uas yog Lis Tooj Xeeb ntawd hais tias, txhob maj nres, zoo li muaj neeg hu kuv, ntshe hauv lawv lub zos no muaj neeg ploj neeg tuag los yog muaj mob muaj nkeeg. Yawg Vam Tooj thiaj li hais tias, Lis Tooj Xeeb, wb nyob no tos seb ho yog leej twg es ho yuav maj tas npaum ho hu kuv lub npe nrov tas npaum. Nkawd thiaj li nres kiag tib pliag ntawd kwv yees tau li ntawm 2 nas this rau 3 nas this. Ua cas Yawg Vam Tooj saib kiag rau tom qub qab, Yawg Vam Tooj tus kwv Vam khiav txog siav qhi tuaj txog ntua ntawd. Yawg Vam Tooj tus kwv Vam thiaj li hais rau Yawg Vam Tooj hais tias, Yawg Vam Tooj uas yog hlob Vam Tooj kiag hais tias, koj tuaj muag ntaub muag xov rau lub zos nraum no, koj tsis txawj los tsev, koj me tub Pov tau tag sim neej lawm. Thaum ntawd Yawg Vam Tooj hnov dheev kiag Yawg Vam Tooj tus kwv Vam hais li ntawd tag nrho rau Yawg Vam Tooj, Yawg Vam Tooj thiaj li maj nroos muab kiag nws lub nra pov rhees ntawd, nws thiaj li phoom kiag nkawd, nkawd thiaj li ntawm qaum pem coog rau ob sab kev, Yawg Vam Tooj thiaj khiav maj nroos los mus kiag hla kiag dhau lawm lub zos Dej Dawb ntawd. Thaum los luag luag txog rau lub zos uas yog lub zos kiab thaj ntawd xwb ces Yawg Vam Tooj twb khiav tsis tau li lawm. Yawg Vam Tooj ua tiag peem nws tus kheej khiav, khiav npaum cas los zoo li txog siav lawm zuj zus, khiav tsis tau li lawm ces Yawg Vam Tooj thiaj li sab dhau lawm. Yawg Vam Tooj thiaj li so kiag ntawd tib pliag ntshis kwv yees tau li ntawm 2 rau 3 nas this xwb, ces Yawg Vam Tooj tus kwv Vam thiab uas yog Lis Tooj Xeeb nkawd thiaj li khiav los txog ntua ntawd thiab ces Lis Tooj Xeeb thiab kwv Vam nkawd thiaj hais rau Yawg Vam Tooj hais tias, ua li koj ua wb tij, so ib pliag rau peb mam mus dua. Kuv Lis Tooj Xeeb hnub nyoog los me thiab ces neb ob tug ua tij neb ho, hnub nyoog ho hlob kuv lawm ces neb ho khiav tau, kuv Lis Tooj Xeeb khiav tsis tau lawm, es neb ho so ib pliag no, kuv Lis Tooj Xeeb thiaj caum tau neb. Yawg Vam Tooj thiaj hais txuas ntxiv hais tias, kwv Vam, koj ua kuv kwv, koj yuav tsum coj tus tub no. Tus tub no muaj lub npe hu hais tias Lis Tooj Xeeb, nws yuav los ua kuv ib tug tub ntsuj, es koj coj nws, es kuv maj nroos mus caum kuv tub seb kuv caum puas tau. Yawg Vam Tooj thiaj hais li ntawd tag nrho rau kwv Vam thiab Lis Tooj Xeeb nkawd. Yawg Vam Tooj thiaj li sawv tsees ntawd khiav kiag los mus. Yawg Vam Tooj khiav khiav ib hnub tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag, Yawg Vam Tooj thiaj li los txog ntua kiag rau hauv lawv lub zos. Thaum ntawd Yawg Vam Tooj thiaj li ncaj qha mus txog ntua nram lub tsev, ua cas tej neeg hauv zos hauv tuaj nplawg ntia. Yawg Vam Tooj tus tub Pov ces twb nyob rau pem hauv plag. Cov txiv qeej txiv nruas ces lawv twb tuaj tshuab qeej tshuab nruas. Tus quaj li cas los muaj, tus niam quaj quaj hu hu hais tias, me tub Pov sawv rov qab los, koj txiv Vam Tooj los txog vaj txog tsev lawm, es los nrog koj txiv Vam Tooj tham. Quaj quaj hu hu npaum cas los me tub Pov twb sawv tsis tau los ces Yawg Vam Tooj thiaj li quaj qw hu kiag. Yawg Vam Tooj thiaj li mus quaj kiag ze ze ntawm nws lub ntsej muag, quaj hu quaj hu tib pliag ntshis li ntawm rau kaum tawm nas this ntawd xwb ces Yawg Vam Tooj tseem hnov zoo li ib ce xov vog xov vog ces Yawg Vam Tooj thiaj li tseg zog lub suab quaj ntawd me ntsis. Yawg Vam Tooj thiaj li ncaj qha mus zaum kiag ze ze ntawm ib tug txiv tsev uas yog Yawg Vam Tooj ib tug kwv tij, nws yog lawm tub ntawm Yawg Vam Tooj kiag lawm thiab ces nws thiaj li hais rau tus txiv tsev ntawd hais tias, ua li kuv tus me tub ho yog mob li cas rau li cas es ho zoo li no lawm? Tus txiv ntxawm ntawd thiaj li hais rau Yawg Vam Tooj hais tias, koj mus ntev ntev, koj mus muag ntaub muag xov rau sab nraud, koj tus me tub tseem mob mob plab tau ob tag kis no xwb ces ua cas thaum tav su xwb ces kuv tseem hnov niam tij tuaj quaj hu hauv peb lub zos no hais tias me tub Pov tsis zoo lawm. Ces peb thiaj li tuaj txog ces thaum ntawd tub Pov twb siav tu, nyuam qhuav tu nrho ib tug tseem niag sov so xwb ces lawv thiaj quaj hu quaj hu npaum cas los tub Pov tsis sawv los lawm ces thiaj li muab tub Pov coj mus ua dab ua qhua lawm. Yawg Vam Tooj nrog kiag tus txiv ntxawm uas yog lawm tub ntawm Yawg Vam Tooj ntawd tham me ntsis tag nrho xwb ces Yawg Vam Tooj thiaj li chim heev. Thaum ntawd Yawg Vam Tooj thiaj li nkag plho rau hauv nws lub txaj, nqa kiag tau nws rab ntaj, nqa kiag tau nws tus nyuj ciab thiab tus nyuj tooj uas yog nyob rau hauv lub txwm, Yawg Vam Tooj muab tso rau hauv qab txaj thiaj li los ntsaws kiag rau ntawm Yawg Vam Tooj lub duav ris. Yawg Vam Tooj siv kiag Yawg Vam Tooj rab ntaj rau ntawm xub pwg, Vam Tooj thiaj tawm plaws ntawm qhov rooj. Muaj kiag ib tug txiv ntxawm thiaj li tuaj cheem kiag Yawg Vam Tooj hais tias, ua cas koj me tub twb tuag dai ncuv ntawm hauv plag lawm es koj ho tseem yuav mus dab tsi thiab? Tus txiv ntxawm hais li ntawd tag nrho rau Yawg Vam Tooj ces Yawg Vam Tooj thiaj li hais kiag rau hais tias, kuv yuav mus caum kuv me tub. Tej no vim yog muaj dab muaj tsov los caum, kuv lub koob lub npe nrov ncha lug es luag saib tsis taus es luag thiaj tuaj caum kuv me tub lawm xwb. Ua li no kuv yuav tsis zoo siab, kuv yuav mus caum kom tau. Tus txiv ntxawm ntawd thiaj cheem kiag txuas ntxiv hais tias, koj me tub tuag dai ncuv ntawm hauv plag lawm, koj yuav mus es peb ho ua me tub me nyuam peb lawm ntawm koj lawm ces peb yuav tsis paub ua koj tus me tub lub ntees, es koj xav maj mus dhau qhov no, yog koj chim chim siab los kuv ho mam li coj koj mus ncig teb ncig chaw hnub puav xwb ces koj zoo siab dua lawm os. Ces Yawg Vam Tooj txawm quaj quaj qw tib pliag ntshis Yawg Vam Tooj txhos caug kiag rau hauv av, hu kiag lub ntuj hais tias, ua cas kuv Yawg Vam Tooj twb pab tib neeg qab zeb rau hauv zos rau txhua lub txhiab chaw, ua cas hnub no tseem muaj dab muaj tsov los coj kuv me tub lawm thiab. Txawm kuv me tub mus txog qhov twg lawm los kuv Yawg Vam Tooj yuav mus caum kom tau rov qab los. Yawg Vam Tooj quaj qw hu kiag li ntawd tib pliag ntshis, Yawg Vam Tooj thiaj li sawv tsees los rau hauv tsev. Nyob li kwv yees tau li ntawm ib tag hmo dua ntawd xwb ces Lis Tooj Xeeb thiab uas yog Kwv Vam nkawd thiaj li los txog ntua rau hauv lawv lub zos. Nkawd thiaj li ncaj qha los txog ntua nram Yawg Vam Tooj lawv lub tsev. Thaum ntawd tib neeg tuaj puv vaj puv tsev, chim ntawd twb yog tau li 12 moos rau li ib tag hmo dua ntawd lawm ces nkawd thiaj li los nrog Yawg Vam Tooj tham tham me ntsis tib pliag ntshis ntawd xwb ces Lis Tooj Xeeb thiaj hais rau Yawg Vam Tooj hais tias, ua li tus tij laug no nws ho mob li cas es nws ho tau tuag lawm? Ces Yawg Vam Tooj thiaj hais rau Lis Tooj Xeeb hais tias, koj yog kuv ib tug tub ntsuj uas koj nyuam qhuav pib kawm tej niag tes taw no xwb ces dhau qhov no kuv mam li qhia rau koj es wb ho yuav mam li mus txuas ntxiv mus. Yawg Vam Tooj hais li ntawd rau Lis Tooj Xeeb ces Lis Tooj Xeeb thiaj li mus nug kiag ib tug niam tais pog laus laus hais tias, ua li tus tij laug no nws ho mob li cas es nws txoj sia ho tu li no lawm? Kuv yog ib tug tub me nyuam yaus me me xwb. Kuv lub npe hu ua Lis Tooj Xeeb, kuv nyob rau ntawm lub qub zog kiab thaj nraud es kuv tuaj thov ua Yawg Vam Tooj ib tug tub ntsuj es hnub no kuv thiaj li caum Yawg Vam Tooj los txog ntua rau hauv Yawg Vam Tooj lawv lub zos hauv no. Tus niam tais pog laus laus thiaj li hais rau Lis Tooj Xeeb kiag hais tias, koj tus tij laug uas yog tus me tub Pov no yog mob plab, nws mob tau ob tag kis xwb ces nyob rau yav tav su ntawd ces nws txoj sia tseem tu nrho lawm xwb. Mob sai sai xwb ua cas sia tu zoo ua luaj. Tsis paub li xyov yog muaj dab muaj tsov los yog ua li cas, cas peb tus me tub Pov nws ho tuag yam tsis txaus ntseeg li. Thaum Lis Tooj Xeeb hnov kiag tus niam tais pog laus ntawd hais li ntawd tag nrho rau Lis Tooj Xeeb, ces Lis Tooj Xeeb thiaj li hais tias, ua cas tus tij laug no nws ho yuav mob sai tag npaum, tsis txaus ntseeg li. Lis Tooj Xeeb nrog tus niam tais pog laus ntawd tham tib pliag ntshis ces Lis Tooj Xeeb thiaj li nkag kiag los rau hauv tsev, ces Lis Tooj Xeeb thiaj li los nrog Yawg Vam Tooj nyob kiag ntawm ib sab. Thaum lub ntuj luag luag kaj, ces Lis Tooj Xeeb hnov tau hais tias muaj tsov mob plab, ces Lis Tooj Xeeb thiaj li xav tau hais tias yuav tawm rooj mus plob sab, ces Lis Tooj Xeeb thiaj li rhe ruam kiag ntawm Yawg Vam Tooj lub taw rooj dhau plaws sab nraud li ob ruam nram hav. Ces Lis Tooj Xeeb tseem ntsia kiag rau pem hauv zos ua cas thaum ntawd lub ntuj twb kaj kiag lawm thiab, ces Lis Tooj Xeeb thiaj hais tias, ntshe lub ntuj kaj lawm, ntshe yuav mus plob sab rau qhov twg. Lis Tooj Xeeb thiaj li ntsia rau sab nram qab zos muaj ib koog khaub nrad. Lis Tooj Xeeb thiaj li ncaj qha mus txog nrad. Lis Tooj Xeeb thiaj mus zaum kiag plob sab li ntawm 2 nas this rau 3 nas this, lub ntuj pom kev luag luag huv, ces Lis Tooj Xeeb thiaj li los kiag. Thaum Lis Tooj Xeeb los luag luag txog rau pem Yawg Vam Tooj lub tsev, ua cas Lis Tooj Xeeb tseem ntsia kiag rau pem Yawg Vam Tooj lub qhov rooj uas yog yuav nkag mus rau hauv lub tsev kiag, txawm muaj kiag ib tug nyuam poj ntxoog hnav ib cev zam dub nciab plaub hau ntev cuv, khaub hlab liab khaub hlab dawb khi zom zaws nplawg ntia xwb ces Lis Tooj Xeeb yog ib tug me nyuam yaus hnub nyoog kwv yees li ntawm 12 xyoos rau 13 xyoos xwb ces Lis Tooj Xeeb txawm muaj qhov ntshai zog. Ces Lis Tooj Xeeb thiaj xav hais tias ntshe yog kuv qhov muag pom kev tsis tau huv es ntshe pom li ntawd xwb. Lis Tooj Xeeb thiaj mos qhov muag ceev ceev, mos qhov muag ntsia tas kuj tseem pom, ces Lis Tooj Xeeb thiaj li maj nroos los txog ntua pem toj no xwb ces txawm pom kiag tus nyuam poj ntxoog khiav kiag pem Yawg Vam Tooj lawv lub tsev los mus lawm. Khiav kiag los mus taug kiag txoj kev ntawm hauv zos ntawd raug kiag pem hav zoov lawm ces Lis Tooj Xeeb thiaj xav tsis tas. Nws yog ib tug me nyuam yaus xwb los nws twb paub xav ntau ntau lawm ces thaum lawv muab lub ntees uas yog Tub Pov uas yog nws tus tij laug kiag ntawd ua tag nrho coj mus pov tseg tag nrho, ces Yawg Vam Tooj thiaj hais rau Lis Tooj Xeeb hais tias, hnub no wb yuav tau mus rau puag pem lub roob siab siab puag saum ko, es ib me chim thaum lub hnub qaij nroos kiag rau tim npoo toj es wb ho mam li rov qab los rau nram tsev. Yawg Vam Tooj hais li ntawd tag nrho rau Lis Tooj Xeeb ces Lis Tooj Xeeb hais tias ua li los tau. Lis Tooj Xeeb thiaj li mus npaj kiag tau nws ib co nra, npaj kiag tau Yawg Vam Tooj cov nra, nkawd thiaj li tau maj nroos taug kiag txoj hau kev pem hauv zos pem nce kiag lub roob siab siab ntawd rau puag saud. Thaum nkawd mus luag luag nto rau saum lub roob saud ces Lis Tooj Xeeb thiaj li nug txuas ntxiv kiag rau Yawg Vam Tooj hais tias, ua li koj ho coj wb tuaj mus dab tsi xib hwb? Lub roob no siab tag npaum no, es saum no ho muaj dab tsi es koj ho coj wb tuaj mus? Tus xib hwb uas yog Yawg Vam Tooj thiaj li tau hais rau Lis Tooj Xeeb hais tias, koj nyob twj ywm, kuv hais li cas koj ua li ntawd xwb. Lis Tooj Xeeb thiaj li xav kiag tau hauv siab hais tias, tej zaum yog li qhov Lis Tooj Xeeb pom ntawd lawm. Yawg Vam Tooj thiaj li hais txuas ntxiv rau Lis Tooj Xeeb hais tias, sawv, es wb yuav tau rov qab mus dua, wb twb so ntev ntev no lawm thiab ces tsam wb ho yuav mus caum tsis tau koj Tub Pov. Nkawd thiaj li sawv tsees maj nroos taug txoj kev ntawd pais. Thaum nkawd mus txog ntua rau saum ib lub qab tsua, ua cas Lis Tooj Xeeb tseem hnov zoo li nws ib ce xob zom zaws, tej niag plaub tes plaub taw tsa zom zaws ces Yawg Vam Tooj thiaj li hais rau Lis Tooj Xeeb hais tias, wb tuaj txog ze lawm ces yuav tsum ceev faj kom zoo, es wb thiaj li tawm tsam yeej cov dab tsov no. Thaum Yawg Vam Tooj hais li ntawd tag nrho rau Lis Tooj Xeeb, nkawd thiaj li tau nkag kiag rau mus hauv, ua cas tsaus ntuj ua luaj es tsis pom kev mus li. Lis Tooj Xeeb thiaj hais rau Yawg Vam Tooj hais tias, ua li koj tuav kuv tes es kuv thiaj li caum tau koj mus. Thaum nkawd mus deb zus deb zus kwv yees tau li ntawm kaum tawm nas this, ua cas txawm mus tshwm kiag rau ib lub zos uas nyob deb heev. Ua cas Yawg Vam Tooj nkawd txawm taug kev mus luag luag txog rau nram hauv zos xwb cas Yawg Vam Tooj tus Tub Pov raug khi nyob rau pem ib tsob ntoo, nkawd thiaj li tau maj nroos mus luag luag txog. Es noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg, thov caw caum yaum nej txhua leej txhia tus los nrog kuv soj qab taug lw li ntu no mus. Es ua tsaug ntau uas nej tseem caum caum kuv los txog rau lub sij hawm kawg nkaus no thiab. Es kuv muaj lus ua tsaug rau nej ib tsoom me phooj ywg mos.